Gobernador Félix Patzi La Paz markan irptiristi sawayarakiwa, janiw nayax qhiparkati, manq'a mutuñampixa sarantakipuniwa. Aynacht'atasa akax salud tuqitsa uñjasiskchiya, nayax jikxatañatwa akax coparticipación tributaria qullqi mantanñapataki La Paz markaruxa, sasaw jupaxa qhanañchawayaraki. Gobernador La Paz markan irpirixa manq'a mutuñanakatjamawa mayjaw suta t'ukhaqtataxa uñjasitaraki, ukampirus jupaxa chikanchasakipininiwa jikxatañkama 4% coparticipación tributaria, jan ukaxa pacto fiscal tuqinakata aruskipañasa. Uka qullqiti utjaspa jayukasti, markan amuyunakaparuxa iyawsataspawa, sasawa akhamata arst'awayaraki. Nayaxa amtwa kirasiskakiwa, ¿no? Yo, nayatwa riesgo akataki, pero kirasiwa. Pero jiwasar wakt'kistu aka coparticipación impuestonakaxa, jiwasax katuqañätan gobernacionjamax obranak lurañataki, thakhi principalmente. Félix Patzi irpiritakixa, gobierno taypitxa janjamawa pacto fiscal qullqi t'aqanuqasiñatxa munasamachatakiti. Ukampirusa vicepresidente del Estado, sullkiri irpirina arunakaparuxa jaysawayarakiwa, janiwa kunjamatsa qullqixa jilatatayañjamäkaspati mä markanxa, sasawa akhamata arst'awayaraki. 30 de agosto jawsiwa, pero uka jawsanxa reglamento tratañatakikiwa. Uka reglamento janiwa parlkiti, ¿no? Janiw parlkiti. Pacto fiscal uka tuqit kunjams qullqi t'aqasiñan, uka janiw parlkiti. Maysa tuqitxa Remigio Figueredo, ejecutivo departamental Tupaj Katari La Paz markan irpiritwa siri jilataxa apawayarakitapawa gobierno taypiruxa carta qillqata. Ukatxa janiti jaysawixa utjkanixa ukhaxa, jupanakax amtäwinakaruya purxapchispa, sasaw arst'awayaraki. Wasitamp apayapxä, maya, paya, kimsa. Ichha aka kimsantin ist'apxitanixa, markar chiriruxa, yasta uñacht'ayxañaw. Akham nanakax carta apayapta, janiw katuqañ munkapxituti, y markax kamsawixarakchin, porque janiwa markamp burlasiñax utjkarakispa. Uksa tuqitxa akatjamaxa k'umiqataw uñjasiraki Feliciano Vegamonte, ejecutivo irpirina, jaysa Confederación Sindical Única de Trabajadores, CSUTCB, jach'a tamana. Al margen o aparte de mi ejecutivo, compañero Apolinar Quito, no hay otro ejecutivo. Completamente nosotros desconocemos y no estamos aquí para prestarnos a intereses grupales, ni sectarios, ni mucho menos a intereses políticos, sino estamos para mantener esa unidad.